Bơ̆n pơih nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm hla ar Yôhan, chăl 18, trong 15 truh tơ trong 18. Lăm chăl 18 mơ̆n, trong 25 truh trong 27, bơ̆n nhoi hơdai. Pêtrôs hăm minh 'nu bơngai pơhrăm nai năm kiơ̆ Yêsu. Ƀok soi tơm sư juăt hăm minh 'nu bơngai pơhrăm noh. Thoi noh bơngai 'nâu gơh mơ̆t hơdai kiơ̆ Yêsu tơ cham ƀok soi tơm. Mă lei Pêtrôs gô ƀơ̆t 'măng dur. Bơngai pơhrăm mă juăt kơ ƀok soi tơm, sư năm khan kơ drŏ-kăn wei 'măng dur ăn Pêtrôs mơ̆t lăm cham ei mơ̆n. Drŏ-kăn ei jet Pêtrôs: Hăm trŏ ih kư̆m pơhrăm păng Yêsu? Pêtrôs khan: Ưh ôh, inh ưh. Đei lu linh, lu đĭch đam oei nhur ŭnh ngar klih kơ tơngiĕt. Pêtrôs kư̆m năm nhur hơdai hăm lu đe mơ̆n. Pêtrôs oei nhur ŭnh, lu bơngai nhur ŭnh ei jet Pêtrôs: Hăm trŏ ih pơhrăm păng Yêsu? Pêtrôs sơngah khan: Ưh ôh, inh ưh. Minh 'nu bơngai đĭch đam ƀok soi tơm, 'nhŏng oh bơngai mă đêl Pêtrôs koh hla đon sư, jet Pêtrôs dơ̆ng: Inh ƀôh ih hơdai hăm Yêsu tơ pơgar 'long noh hei. Pêtrôs sơngah dơ̆ng, klaih kơ noh lê̆ kơ iĕr ŏ hloi. Amen. Chơnunh bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n đŏk hơdai hăm inh đei nơ̆r Ƀok răk lăm trong 27. Bơ̆n đŏk hơdai minh wơ̆t, bĕ bơ̆n đŏk. Pêtrôs sơngah dơ̆ng, klaih kơ noh lê̆ kơ iĕr ŏ hloi. Bơnê Ƀok Kei-Dei, bơnê kuh đăng, pinh đăng bơ̆n oei. Chơnunh bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, pơyom kuh kơ ƀok tho Hninh, wei lăng hnam akŭm Plei Dôr bơ̆n, pơyom kuh kơ lu thây, păng kră hnam jang, păng pơyom kuh kơ đĭ đăng bơngai lui bơ̆n. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n hiôk bơnê kơ Ƀok Kei-Dei wei rong chông nhăk tơdrong arih bơ̆n kư̆m đei minh khei hloi. 'Nâu kư̆m giĕng blŭng a bơ̆n kư̆m đei akŭm, klaih noh kơnh bơ̆n kư̆m đei tơdrong akŭm ƀlŏk hơdơ̆r Kră Yang mă iŏk tơdrong gleh pơmat tat, kơnh ƀok tho tơm sư đei akŭm tơdrong noh. Hơdrol bơ̆n đei mơ̆t tơdrong wă năm akŭm tơdrong sa ƀlŏk kơ Kră Yang, bơ̆n kư̆m đei nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơhrăm hơdai đei pơm nă kơ lu bơ̆n. Tơchĕng nơ̆r Ƀok Kei-Dei jing nơ̆r 'lơ̆ng tơpăt, nơ̆r arih, nơ̆r rơgoh. Kon bơngai bơ̆n kư̆m ưh kĕ wă hlôh băt tôm ôh. Pinh Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n wă bơ̆n đei pơhrăm hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei, wă bơ̆n hlôh, bơ̆n 'lơ̆ng arih kiơ̆ thoi Ƀok Kei-Dei wă. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei sư năm sơ̆p hla ar Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist kiơ̆ kơ ƀok Yôhan đei chih lăm chăl 18 đơ̆ng trong 15 truh 18, pơtrơp đơ̆ng trong 25 truh 27 'nâu. Jing dah bơ̆n wă hŏk iŏk sư kư̆m lơ. Păng nơ̆r 'nâu bŏ lu bơ̆n kư̆m lơ bơngai kư̆m băt. Đei lơ đĭch đam Ƀok Kei-Dei kư̆m đei pơhrăm boih kơ lu bơ̆n. Mă dah kơdih lu bơ̆n kư̆m đei pơhrăm iŏk kơdih kư̆m boih. Mă jơ 'nâu wă kơ bơ̆n kư̆m ƀlŏk băl dơ̆ng. Kơplah bơ̆n oei arih tơdrong 'nâu bơ̆n, nơ̆r Ƀok Kei-Dei wă khan bơ̆n athei ƀlŏk sa rim năr. Noh tơdrong mă kăl tơm. Lei tơchĕng nơ̆r Ƀok Kei-Dei 'nâu bơ̆n đei wă pơhrăm hơdai. Pơma kơ ƀok Pêtrôs. Tơchĕng mă pơma kơ hơnăn ƀok Pêtrôs noh bơ̆n kư̆m băt. Ăn pơting bih lu bơngai jơ̆ng ƀang Sư noh, ƀar 'nu noh sư noh bơngai tơnap tơnen dêh, pơma kơ đon lui. Pơma kơ tơdrong mă nuih, sư kư̆m nuih kơ bôl buăl noh nai. Kơplah mă đei rôp Kră Yang Yêsu Krist lăm pơgar Gêtsêmanê sơ̆, bôl buăl noh nai ưh kơ pơ̆n, mă lei sư kư̆m pơ̆n nuih. Kư̆m đei wă khan kư̆m iŏk wă khan săng kư̆m koh hla đon wă khan lu linh. 'Nâu tơdrong bơ̆n ƀôh wă khan ƀok Pêtrôs wă pơma kơ pơting bih lu buăl sư noh sư bơngai kư̆m đon lui, kư̆m tơnap tơnen, hơdrin. Na truh tơdrong mă jơhngơ̆m pran kư̆m nuih pơm kiơ̆ lah mơ̆n. Mă lei bơ̆n hmach dêh, kư̆m lăm minh măng noh lah mơ̆n, sư kư̆m đei sơngah kơ Kră Yang. Lei 'nâu tơdrong mă bơ̆n đei pơhrăm iŏk kơ̆l bai khan Pêtrôs đei sơngah kơ Kră Yang. Pêtrôs sơngah kơ Kră Yang 'nâu, bơ̆n đei pơhrăm lăm âu đei ƀar tơdrong kăl tơm. Mă minh wă khan ƀar kơnao ba kơ Pêtrôs đei hngah kơ Kră Yang. Noh ƀar kơ pơ̆k huŏng kơplah đei tơdrong pơlong truh. Đei ƀar kơnao 'nâu bơ̆n đei pơhrăm iŏk. Đei lơ tơdrong bơ̆n wă tơchĕng pơhrăm, mă lei jơ 'nâu wă kơ bơ̆n kơnhăm lăm ƀar tơdrong noh. Bơ̆n năm mă blŭng a noh mă minh noh. Ƀar kơnao đei ba kơ Pêtrôs đei sơngah Kră Yang noh. Lăm Yôhan chăl 18, đơ̆ng trong 15 truh 18 noh. Mă minh noh, lý do wă khan pơma kơ Pêtrôs sư hngah Kră Yang noh, mă minh khan yua kơ Pêtrôs sư kiơ̆ Kră Yang noh đơ̆ng ataih. Lăm trong 15 noh. Pêtrôs sư kiơ̆ Kră Yang noh, wă khan sư kư̆m oei kiơ̆ Kră Yang, mă lei wă khan sư kiơ̆ noh, sư kiơ̆ đơ̆ng ataih, ưh kơ pơ̆n năm jê̆ Kră Yang. 'Nâu boih bơ̆n ƀôh tơdrong wă khan đon lui ƀok Pêtrôs bắt đầu sư kư̆m ưh kơ đei wă khan pă đei hơđơ̆ng boih, kư̆m thoi hơdrol noh sư đei pơma pran dêh. Kơplah Kră Yang khan iĕm ưh kơ gơh wă kiơ̆ Inh. Na sư khan Ih wă năm tơ yơ mă nhôn ưh kơ gơh kiơ̆? Sư khan ning mônh iĕm gô gơh kiơ̆ Inh. Mă lei Pêtrôs khan inh khŏm kiơ̆ ih. Mă thậm chí tơ wă lôch kiơ̆ ih lă mơ̆n. Hơdrol noh 'bok Pêtrôs kư̆m pơma tơ 'nâu. Mă lei bơ̆t jơ 'nâu bơ̆n băt wă khan kơplah mă đe rôp Kră Yang Yêsu Krist 'bok yŏng sư dah mă 'bok thây sư noh lăm pơgar Gêtsêmanê noh. Bôl bôl sư broh tơklah boih, mă lei 'bok Pêtrôs noh nơ̆r jơ̆m pơma âm thầm kư̆m oei kiơ̆ đơ̆ng rŏng Kră Yang. Mă lei tơdrong sư kiơ̆ noh sư kiơ̆ ataih ataih. Ưh kơ pơ̆n năm jê̆ Kră Yang. 'Nâu tơdrong tơ'bôh kơ lu bơ̆n wă khan đon lui 'bok Pêtrôs bơ̆t jơ 'nâu ưh kơ đei tôm mah boih. Ưh kơ đei hơđơ̆ng boih. Sư hli, sư tơrơ boih. Tơdrong sư hli tơrơ noh, hli kơ đe băt sư noh bơngai pơhrăm păng Kră Yang, na rôp sư đe pơmat sư dah mă pơlôch sư hloi. Sư kư̆m hli dêh tơdrong 'nâu. Jing pơm kơ sư đei krao 'nâu tơdrong mă lý do mă 'bok Pêtrôs sư mă ba 'net 'net jing ba truh sư đei tơdrong hơngah kơ Kră Yang. 'Nâu kơnao mă blŭng a wă khan 'bok Pêtrôs sư năm kiơ̆ Kră Yang noh đơ̆ng ataih ataih. Lei tơchĕng wă khan kơplah lu bơ̆n mă bơngai mă lui kơ Kră Yang, bơ̆n kiơ̆ Kră Yang ataih ataih, lei lu bơ̆n kư̆m 'bônh kơ pơ̆k huŏng đơ̆ng tơdrong pơlŭ pơlung truh kơ lu bơ̆n. 'Nâu tơdrong mă tơchĕng ưh kơ đei trŏ khan pơma kơ 'bok Pêtrôs ôh. Tơdah lu bơ̆n dang ei bơ̆n khan bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang, dah lu bơ̆n bơ̆n khan bơngai bơ̆ jang Kră Yang, tơdah khan bơ̆n kiơ̆ Kră Yang, bơ̆n kiơ̆ ataih, lei chắc chắn bơ̆n ưh kĕ ôh. Yua kơ lăm teh đak 'nâu dang ei 'Bok Kei-Dei oei ăn phep yang kơnê̆ sư pơgơ̆r. Lei dah bơ̆n ưh kơnang kơ Kră Yang, pơma hơđăl wă khan tơdah bơ̆n ưh ăn Kră Yang Yêsu jơ̆ yŏng tơ'ngla pơgơ̆r chông nhăk bơ̆n, bơ̆n ưh chĕp ti Kră Yang, ưh oei lăm Kră Yang, lei bơ̆n ưh kĕ. Lei pơm kơ bơ̆n 'net 'net kơnh bơ̆n roi tơrĭ, bơ̆n roi hơchăng Kră Yang. Kư̆m đei bơngai hơmon. Đei minh 'nu bơngai 'nâu, sư oei tơ đak sĭ, juăt kơ traih ka, chă ka. Hơdrol sư wă chă noh sư kư̆m đei tơdrong khan bơngai sư tơ akŭm pơnam, pơhrăm pơnam, đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Hơdrol sư wă năm chă ka noh sư kư̆m đei krao sư hơdrin dêh, tơnăp dêh, mă lei truh nhen đunh jơ, đunh năr, đunh sơnăm boih. Sư kư̆m 'net 'net blŭng a 'nâu sư hơchăng tơdrong krao khan đĕch. Sư hơchăng tơdrong krao khan, đơ̆ng rŏng sư khan ô, rŏ hơchăng minh 'măng rŏ hoei mơ̆n. Đơ̆ng rŏng sư hơchăng krao khan, đơ̆ng hơchăng đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đơ̆ng hơchăng tơdrong mă kơkuh 'Bok Kei-Dei, 'net 'net jing pơm truh minh năr 'nâu. Sư đei wă khan đei chă ka tơ đak sĭ 'nâu, sư hiơt chô̆ lê̆ wă khan tơlei mă ưh ăn kơ đak dui plŭng sư ataih noh. Dĭng tơluch wă khan dui lê̆ plŭng sư ataih noh, sư hiơ̆ hiơ̆ noh. Dui ataih jing ba kơ sư đei tơdrong. Sư ta bla sư hơdơ̆r dai sư lăng plŭng sư tă tơ lăm wă khan tŏk pŏk tơ đak sĭ tơ boih. Sư ôr krao Kră Yang. Lei tơdrong mă bơ̆n, tơdah bơ̆n ưh kơchăng bơ̆n năm kiơ̆ Kră Yang bơ̆n ataih ataih noh. Bơ̆n hơchăng 'net 'net đơ̆ng minh kơnao yơ iĕ đĕch ră. Noh jing ba kơ bơ̆n đei truh tơdrong bơ̆n đei truh bơ̆n hơngah Kră Yang. 'Nâu tơdrong wă khan lý do mă 'bok Pêtrôs sư, kơnao mă ba kơ sư đei tơdrong mă hơchăng Kră Yang wă khan ataih đơ̆ng, wă khan sơngah Kră Yang noh yua kơ sư năm ataih kơ Kră Yang. Noh tơchĕng lu bơ̆n kư̆m thoi 'nâu. Tơdah khan bơ̆n, bơ̆n 'nĕ khan ô inh bơngai lui pran kơjăng tơnăp tơnen, mă thậm chí jơ 'nâu kiơ̆ kơdih thoi 'nâu biơ̆ bưh. Ưh ôh, bơ̆n nen kơchăng. 'Bok Pêtrôs 'nâu bơ̆n 'bôh điển hình ăn kơ lu bơ̆n. Mă kư̆m đei pơtih dơ̆ng, kư̆m đei lu sem bri brah tơ bri brah noh, thoi kơpô bri bơ̆n 'bôh pran dêh. Mă lei dah sư wă hoei kơ wă ăn pơ̆k huŏng đơ̆ng tơdrong lu kŏ so dah mă lu dăm brang mă rôp sa sư noh. Sư thoi năm tơpôl 'mơ̆i. Tơdah khan mă ăn sư pran ră sư hăt tĕch, yua kơ nhen đơ̆ng tơpôl khul sư noh, năm hơdrô̆ sư chắc chắn lu kŏ so mă ăn iĕ ră sư tấn công. Gô jei lu kŏ so, sư gô răm. Lu bơ̆n kư̆m thoi 'nâu. Lu bơ̆n băt dang ei, yang kơnê̆ dang ei, jơ thời điểm 'nâu dang ei noh, bơ̆n băt thời sau rốt boih. Lei chắc chắn yang kơnê̆ sư chiến lược sư, sư oei wă khan tấn công bơ̆n, wă khan 24 trên 24 sư chă bơ̆n. Lei dah bơ̆n wă kiơ̆ Kră Yang bơ̆n kiơ̆ ataih ataih noh bơ̆n ưh ăn Kră Yang yŏng đơ̆ng 'nâu bơ̆n, bơ̆n ưh kĕ ôh, tơchĕng. Bơ̆n 'bôh thoi 'bok Pêtrôs sơ̆, sư 'nu bơngai kư̆m pran kơtang, kư̆m đon lui, kư̆m tơnăp tơnen dêh. Mă lei kơplah sư kiơ̆ Kră Yang, sư kiơ̆ ataih ưh pơ̆n năm jê̆ noh. Jing pơm kơ sư ataih. Jing truh sư đei tơdrong sơngah kơ Kră Yang. Noh mă minh, mă 'bar dơ̆ng. Yua kơ sư kơ'nơ̆p 'bơ̆t anih ưh kơ trŏ kơ sư kơ'nơ̆p. Pêtrôs sư mơ̆t oei hơdai hăm tơpôl lơ, bơdâu khan. Yua kơ bơ̆n lăng lăm trong chơđăm pơma khan Pêtrôs sư hăm bơngai pơhrăm nai năm kiơ̆ Kră Yang. Mă lei bơngai pơhrăm nai 'nu bơ̆n ưh kơ wă pơma jrŭ. Yua kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei chih rŏ hơđăl khan 'nu bơngai bu 'nu ưh kơ băt. Mă lei đei gơ̆p pơwao tơchĕng rŏ lăng. Rŏ lăng đĕch. Bơ̆n ưh kơ băt nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei chih đah hơđăl, rŏ lăng kơ 'bok Yôhan. Mă lei wă khan bơngai 'nu noh sư juăt păng 'bok soi tơm. Na, khan kơ 'bok soi tơm, athei khan kơ drŏ-kăn mă wei wă khan 'măng na, athei pơih ăn 'bok Pêtrôs mơ̆t. Na, pơih ăn 'bok Pêtrôs mơ̆t na, 'bok Pêtrôs na sư oei ngôi kơ'nơ̆p 'bơ̆t mă anih ưh kơ trŏ kơ'nơ̆p wă khan sư oei noh 'bơ̆t lu bơngai mă linh, lu bơngai mă wă khan wei dur pơgar noh. Wă khan pơma hơđăl sư oei kơ'nơ̆p 'bơ̆t lu bơngai ưh kơ lui Kră Yang, lu bơngai mă ayăt Kră Yang. Yua lu linh boih mă rôp Kră Yang boih, mă lei sư năm oei ngôi hơdai bơdoh. 'Nâu tơdrong mă kơnao mă pơm 'bok Pêtrôs mă truh sư mă hơngah Kră Yang. Yua kiơ mă bơdei bơ̆n tơ'blŏk bơdâu khan lý do sư ngôi noh đei 'bar anih, 'bar ý wă kơ bơ̆n 'blŏk. Mă minh wă khan sư ngôi ưh kơ trŏ anih noh. Mă 'bar dơ̆ng, yua kơ đơ̆ng bơngai. Bơngai khan chĕng pleh sư noh, bơngai ưh kơ lui, ayăt kơ sư dơ̆ng. Lei kơplah mă lu bơngai noh apinh sư khan: Ih 'nu bơngai pơhrăm păng Kră Yang Yêsu Krist. Sư khan: Inh ưh ôh. Yua ƀơ̆t mă lu bơngai mă apinh sư jet sư noh, ƀơ̆t noh na, măt lu bơngai mă apinh jet Pêtrôs noh na, măt sư nhen thoi 'maih hil rôp Ƀok Pêtrôs lơ mơ̆n. Lei pơm Ƀok Pêtrôs noh nhen áp lực. Yua kơ sư oei ƀơ̆t anih ưh kơ trŏ dơ̆ng na, đei wă khan ƀar pah noh đei bơngai wă ưh kơ lui dơ̆ng, nhen lăng sư noh nhen hil mil 'maih rôp. Jing pơm sư nhen thoi ưh pơ̆n roi, inh 'nu bơngai jơ̆ng Ƀok Kră Yang, inh 'nu bơngai lui Kră Yang ưh pơ̆n bơih, jing khan inh ưh kơ trŏ. 'Nu tơdrong bơ̆n ƀôh, kơnao mă ba kơ Ƀok Pêtrôs đei sơngah Kră Yang, lý do wă khan sư ngôi ƀơ̆t anih mă ưh kơ trŏ ngôi. Lei lu bơ̆n mă arih lăm teh đak noh dang ei, bơ̆n bơngai mă lui Kră Yang, kiơ̆ Kră Yang noh dang ei, lu bơ̆n kư̆m nên kơchăng tơdrong 'nâu. Bơ̆n hŏk iŏk tơdrong Ƀok Pêtrôs sơ̆. Dang ei lăm teh đak noh dang ei lơ anih dêh bơ̆n wă ngôi hơdai thoi yơ noh. Mă lei bơ̆n nên băt lu bơ̆n bơngai mă lui Kră Yang Yêsu Krist noh, anih yơ bơ̆n nên ngôi, anih yơ bơ̆n nên kơnơ̆p. Bơ̆n athei băt hơđăl thoi 'nâu. Dang ei inh kư̆m iŏk lơ minh hăm lơ tơdrong. Jơ̆ dang ei lăm teh đak noh dang ei Ƀok Kei-Dei ăn phép đei tơdrong arih, dang ei wă khan jên tơmam chă kư̆m ƀônh dêh. Giá kơ phê tŏk. Tơdah bơ̆n đặt tơdrong arih bơ̆n lăm mŭk tơmam, dah hăm tơdrong jang noh, bơ̆n dần dần hơtaih hơtaih. Păng bơ̆n ưh kĕ nhen thu hút tơdrong wă khan tơmam noh. Jing păng bơ̆n roi hơtaih hơtaih Kră Yang, bơ̆n hơchăng Kră Yang. Noh iŏk minh hăm lơ, lơ tơdrong dêh, anih mă bơ̆n ưh kơ gơh ngôi noh. Bơ̆n tơplih anih lu 'nei na bơ̆n wă khan ngôi kơnang kơ lăm Kră Yang, wă khan ăn Kră Yang pơgơ̆r yŏng tơ'ngla pơgơ̆r chăl arih bơ̆n. Thoi Ƀok Pêtrôs noh, sư ngeh khan sư ngôi ƀơ̆t anih tơpôl lơ noh, ngeh đe ưh kơ băt kơ sư, ngeh ƀơ̆t anih noh hơđơ̆ng. Noh pơtih gia wă khan sư ngôi noh khan lăm tơdrong sư chă hơđơ̆ng noh lăm teh đak. Lei athei tơplih kơ tơdrong mă sư arih noh, kuă kiơ sư năm kơnang kơ Kră Yang. Lei chĕng 'nu tơdrong mă bơ̆n kư̆m hŏk iŏk, tơdah bơ̆n tơdrong arih đon lui bơ̆n kiơ̆ Kră Yang noh bơ̆n kơnang dêh, wă khan mŭk dram bơ̆n dah mă tơdrong kiơ noh nai ngoaih kơ Kră Yang lei, sư gô ba bơ̆n 'net 'net bơ̆n gô hơchăng Kră Yang. Apinh Kră Yang tơƀlŏk inh păng đĭ đăng bơ̆n, bơ̆n ƀlŏk tơdrong 'nâu bơ̆n hŏk băt, na bơ̆n pơ'lơ̆ng, bơ̆n arih weh wer, na bơ̆n arih wă pơm yơ kiơ̆ thoi Ƀok Kei-Dei wă đon. Bơ̆n 'nĕ arih wă khan ăn tơdrong arih bơ̆n mă nhen dan tơdrong hơđơ̆ng bơ̆n noh hiôk lăm teh đak 'nâu ôh. Bơ̆n ăn tơdrong hơđơ̆ng bơ̆n noh lăm Kră Yang Yêsu Krist pơgơ̆r chông nhăk bơ̆n, lei bơ̆n gơh kĕ jei. Noh bơ̆n pơhrăm băt kơ tơdrong ƀar kơnao đei ba kơ Pêtrôs đei truh tơdrong sư mă hngah Kră Yang, kơnao mă minh wă khan sư đei tơdrong kiơ̆ Kră Yang đơ̆ng ataih. Pơma đon lui wă khan ưh kơnang kơ Kră Yang, năm ataih ataih Kră Yang. Mă ƀar, sư kơnơ̆p oei ngôi noh ƀơ̆t anih ưh kơ trŏ kơ sư kơnơ̆p. Noh bơ̆n pơhrăm keh mă minh. Mă ƀar, ƀar tih noh, pơ̆k huŏng kơplah đei tơdrong pơlong truh. Noh lăm Yôhan chăl 18 mơ̆n, trŏp đơ̆ng trong 25 truh 27 noh. Mă minh khan Pêtrôs sơngah kơ Kră Yang pêng 'măng, lăm trong 25. Lei mă sư sơngah mă wơ̆t blŭng a noh, bơngai drŏ-kăn mă wei 'măng nơh, dur nơh sư pinh Pêtrôs khan: Hăm trŏ ih kư̆m bơngai pơhrăm păng Yêsu? Mă lei Pêtrôs khan: Ưh ôh, inh ưh. Noh wơ̆t mă minh, wơ̆t mă ƀar dơ̆ng lu linh, lu đĭch đam mă oei nhur ŭnh, nơh sư kư̆m nger Pêtrôs, sư jet Pêtrôs: Hăm trŏ ih bơngai pơhrăm păng Yêsu? Mă lei Pêtrôs khan kư̆m: Ưh ôh, inh ưh. Noh wơ̆t mă ƀar. Na wơ̆t mă pêng dơ̆ng 'nu nơh, minh 'nu bơngai đĭch đam ƀok soi tơm, na mă sư nơh kư̆m 'nhŏng oh bơngai mă Pêtrôs koh hla đon nơh dơ̆ng. Lei bơ̆n ƀôh khan mă pêng 'nu nơh, pơma khan bơngai 'nu băt hơđăl kơ Ƀok Pêtrôs. Yua kơ sư nơh đei măt ƀơ̆t mă hnih mă lu bơngai linh mă rôp Kră Yang Yêsu Krist bơ̆n lăm pơgar Gêtsêmanê nơh, bơngai 'nu nơh sư đei ƀơ̆t ei. Sư ƀôh kơnăl kơ Pêtrôs 'nu wă khan koh hla đon, wă khan 'nhŏng oh mă sư nơh. Lei sư khan, mă lei Ƀok Pêtrôs oei từ chối khan: Inh ưh. 'Nu tơdrong bơ̆n ƀôh mă hli krê dêh. Minh 'nu bơngai đơ̆ng đon lui pran jăng tơnăp tơnen nuih pơ̆n, mă lei kơplah đei tơƀơ̆p tơdrong gleh truh hơnat nơh, pơm kơ sư tơ sơngah kơ Kră Yang. Lý do hơdrol kơ noh, kơplah Kră Yang wă iŏk tơdrong 'mat tat, Kră Yang chông sư năm tơ hnih kueng nơh krao khan nơh, Kră Yang athei lu sư athei krăl ngôi păng Kră Yang Yêsu na athei krao khan kơdih wă huay puh pơ̆k đơ̆ng yang kơnê̆ plŭ plŭng. Mă lei sư ưh. Kră Yang krao khan wơ̆t mă minh, hơlơ̆k sư tep, mă ƀar hơlơ̆k sư tep, mă pêng sư kư̆m oei tep. Noh mă minh. Mă ƀar dơ̆ng, bơ̆n hơchăng tơdrong krao khan tơƀưh hăm Kră Yang, hơchăng đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei, hơchăng tơdrong kŭm kuh. Noh kơnao 'net 'net pơm bơ̆n gô ba truh tơdrong bơ̆n đei tơdrong plŭ plŭng, bơ̆n pơ̆k huŏng dah bơ̆n ưh kơnang kơ Kră Yang. Thoi đei pơtih gia đei hơmon minh câu chuyện hei. Mă đơ̆ng tơnăp tơnen ră, dah bơ̆n lêng ê tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n kiơ̆ tơdrong arih chĕch akar lei chắc chắn bơ̆n gô kơtoih pơ̆k. Pinh Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n wă bơ̆n băt tơdrong thoi 'nâu, bơ̆n oei arih oei chang gô Kră Yang dang ei nơh. Inh bŏ lăng tơdrong arih lu bơ̆n đei tơdrong pơlong truh kơ lu bơ̆n. Sư tơdrong pơlong lu bơ̆n sư phara kơdih dih kiơ̆ đon lui bơ̆n. Mă lei dah bơ̆n kơnang Kră Yang tơpă lei bơ̆n kĕ jei, dah bơ̆n ưh kơnang lei inh chĕng lu bơ̆n kư̆m ưh đei phara kiơ Ƀok Pêtrôs ôh. Pinh Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n wă bơ̆n hŏk băt tơdrong noh bơ̆n đei tơdrong kơchăng. Noh bơ̆n hrăm mă minh, pơma kơ Pêtrôs sư sơngah Kră Yang pêng 'măng, kơplah đei tơdrong pơlong truh đon lui sư đei ngĭl ngŭl nơh. Mă ƀar nơh, ƀơ̆t mă sư đei sơngah Kră Yang pêng wơ̆t bơih nơh, jing bơdâu nơh, mă ƀar khan iĕr ŏ jơ̆ nơ̆r râu đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Kơplah mă 'Bok Pêtrôs sư pă băt kơdih sư bơih, sư sơngah, sư wă khan sơngah kơ Kră Yang, khan ưh kơ băt Kră Yang, ăn pơma wă khan sư ưh kơ wă, ưh nhen nơh drơ̆ng wă khan sư bơngai mă lui Kră Yang bơih. Wă khan tơdrong mă hơngah 'nâu tôch tơdrong mă mơ̆t krê dêh, nơ̆r Yuăn nghiêm trọng dêh. Wă khan sư nhen bơdâu nhen pơsĭt bơ̆n hăm bơngai lui Kră Yang dah ưh. Tih kiơ đei bơngai pinh bơ̆n ih hăm trŏ bơngai lui Kră Yang dah, inh ưh. Mă lei nơh bơdâu bơ̆n từ chối đức tin bơ̆n kiơ. Mă lei 'Bok Pêtrôs sư thoi noh. Mă lei 'bơ̆t jơ phŭt sư thoi noh bơih Kră Yang 'mêm. Hơdrol kơ noh Kră Yang khan bơih: Hơdrol kơ iĕr ŏ ih gô sơngah inh pêng 'măng. Lei bơdâu nơh 'bơ̆t sư sơngah wơ̆t mă pêng nơh Kră Yang râu pru tơiung đon lui 'Bok Pêtrôs, bơdâu sư praih bơih. Sư praih đang noh Kră Yang hue lăng sư nơh. Sư lăng Kră Yang nơh sư kŭp kơ̆l. Kơ noh sư weh tơ anih tơdrô sư nhŏm hmoi ơh hơdrĭ 'bơ̆t hnăp Kră Yang. Dah bơ̆n lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei nơh lăm Mathêu chăl 26 trong 75, nơh lăm Sơ̆p hla bơar Luka nơh chăl 22 trong 62. Pơma kơ 'Bok Pêtrôs sư nhận thức sư bơngai yoch, sư nhen sơngah Kră Yang, mă lei sư băt tơdrong glăi yoch nơh Kră Yang wei ăn cơ hội nơh sư kư̆m năm tơ hnăp Kră Yang hơdrĭ hmoi nhŏm hơdrĭ 'bơ̆t hnăp Kră Yang. Nơh Kră Yang kư̆m mơnat ăn kơ sư lei mơ̆n. Chĕng 'nâu tơdrong bơ̆n 'bôh. Lei bơ̆n pơhrăm iŏk tơdrong arih 'Bok Pêtrôs 'nâu. Chĕng lu bơ̆n bơngai mă lui Kră Yang, bơ̆ jang Kră Yang, kơplah bơ̆n oei arih chang gô Kră Yang. Chĕng wă kơ bơ̆n athei ăn kơ đei nơ̆r iĕr ŏ nơh jơ̆ nơ̆r râu tơiung đon lui 'Bok Pêtrôs. Păng đĭ đăng khul lui bơ̆n kơplah bơ̆n đei jơhngơ̆m đon lui rơdu nơh, wă kơ bơ̆n kơtơ̆ng băt păng mơ̆ng, ming hơmet đon lui bơ̆n. Kơplah bơ̆n đei tơdrong rơdu nơh, bơ̆n athei hơdrĭ tơbral nhŏm hmoi kơdih na Kră Yang sư gô mơnat ăn. Păng gơh yua bơ̆n dơ̆ng đơ̆ng lăm tơdrong mă 'lơ̆ng păt Kră Yang. Bơdâu khan dah bơ̆n mă khan tơdrong chăl arih bơ̆n kiơ̆ Kră Yang bơ̆n đei kơtơh pơ̆k, đei tơdrong pơ̆k huŏng, tơdrong pơm yoch dah hngah 'bơ̆t hơnăp Kră Yang na. Tơdah bơ̆n băt tơbral tơpă 'bơ̆t hơnăp Kră Yang, hơdrĭ nhŏm hmoi 'bơ̆t hơnăp Kră Yang, lei Kră Yang gô oei mơnat kơ lu bơ̆n. Păng Kră Yang gô oei yua chăl hơrih lu bơ̆n kư̆m kiơ̆ trong 'lơ̆ng păt Sư. Bơ̆n 'nĕ hơwăl khan inh yoch bơih, inh glăi bơih, inh ưh pă hơnhŏ, dah mă ưh pă Kră Yang ưh pă mơnat ưh ôh. Hli kơ bơ̆n ưh băt wă khan nhận drơ̆ng bơ̆n bơngai yoch na tơbral đĕch, na bơ̆n Kră Yang ưh mơnat. Dah bơ̆n nhận thức bơ̆n yoch, bơ̆n kơtơh pơ̆k, bơ̆n băt tơbral lei Kră Yang chắc chắn Kră Yang Sư 'lơ̆ng tơpăt, Sư gô mơnat kơ bơ̆n dah bơ̆n tơbral tơpă. Klaih noh Sư kư̆m phục hồi bơ̆n dơ̆ng, bơ̆n bơngai bơ̆ jang kơ bơ̆n kư̆m gơh wih wăn 'Bok Kei-Dei. Noh điển hình lu bơ̆n thoi 'Bok Pêtrôs sơ̆. Đơ̆ng rŏng sư tơbral Kră Yang kư̆m đei mơnat, phục hồi tơdrong jang sư tơ. 'Noh tơdrong mă apinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng bơ̆n, bơ̆n băt chăl hơrih lu bơ̆n, bơ̆n gơh đei yua na trừ khi wă khan bơ̆n băt ăn Kră Yang sŏng tơ'ngla pơgơ̆r. Bơ̆n chu iŏk đon hla ăn Kră Yang sŏng tơ'ngla pơgơ̆r lei. Bơ̆n băt tơbral hơdrĭ tơdrong hơrih rim năr bơ̆n kơtơh pơ̆k na. Kră Yang yua chăl hơrih bơ̆n kiơ̆ trong 'lơ̆ng păt Sư, thoi 'Bok Pêtrôs sơ̆. Mă khan sư đei trong kơtơh pơ̆k thoi noh ră, mă lei sư băt tơbral tơpă lei Kră Yang phục hồi sư. Tơdah bơ̆n lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Yôhan chăl 21, trong 15, 17. Kră Yang phục hồi tơdrong jang 'Bok Pêtrôs sơ̆. Yua kơ bơdâu na sư đơ̆ng rŏng mă Kră Yang iung arih đơ̆ng lôch, sư tơ'bơ̆p lu jơ̆ng 'bang sư, sư sŏng sa đang na, sư khan kơ 'Bok Yôhan. Apinh nat, sư khan kơ 'Bok Pêtrôs: Ơ Simôn, kon Yôhan, ih hăm 'mêm kơ inh hloh kơ lu buăl nai? Sư khan: Ơ Kră Yang, inh 'mêm kơ ih. Lei ih rong triu inh. 'Noh wă khan bơ̆n băt sư khan apinh 'Bok Pêtrôs pêng 'măng. Pêng wơ̆t. Lei bơdâu bơ̆n 'bôh khan Kră Yang phục hồi lei tơdrong jang 'Bok Pêtrôs bơih. Mă khan đơ̆ng sư chăl hơrih sư đei kơtơh pơ̆k ră, na sư băt hơdrĭ tơbral tơpă lei Kră Yang kư̆m mơnat ăn. Inh tơchĕng 'noh tơdrong mă inh kư̆m hêng kư̆m pơm kơdranh kơ lu 'nhŏng oh, bơngai lui bơ̆n lăm pêng anih hei kư̆m hơdrol hei. Tơdrong hơrih inh kư̆m nhen thoi 'Bok Pêtrôs sơ̆ mơ̆n. Mă lei nhen noh 'bơ̆t anih hơngah noh. Ưh kơ nhen 'bơ̆t anih mă tơnăp tơnen dah mơnuih noh. Inh ưh kơ đei 'bơ̆t đei. Mă lei inh đei tơdrong nhen thoi 'Bok Pêtrôs noh 'bơ̆t hơngah noh. Apinh kư̆m krao khan tơgŭm inh. Kơplah Kră Yang krao inh hŏk pơhrăm nơ̆r, hŏk pơhrăm tơdrong jang Sư noh, wă bơ̆ jang Sư noh, đei tơdrong pơlong. Pơlong noh tơpă ăn so bih buăl buăl nai noh hmă mơ̆n ră, mă lei bih inh noh hơnat dêh. 'Bok Kei-Dei kư̆m ăn phep hnam tơnŏ inh tơ hơrih pơmat. Jên tơmam ưh tôm mah, kơplah 'Bok Kei-Dei krao inh hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Hŏk pơhrăm kư̆m dôm khei bơih. Đei lơ tơdrong pơlong, mă lei inh ưh kơ đei roi chi tiết, mă inh roi minh tơdrong 'bơ̆t jơ phŭt 'nei. Minh năr 'nei noh khan jên tơmam ưh kơ đei minh bâu. Jing inh tơchĕng lơ dêh, inh tơchĕng inh ưh kơ wă roi kơ bơ̆n, inh tơchĕng, ô, inh bơngai tơ hơchăng chŭn mir, hơchăng hnam tơnŏ, bơ̆ jang ih, mă lei ih pơm kiơ ăn kơ inh ưh kơ đei jên mă gơh hŏk. Liơ noh, nhen bơ̆n chấm hỏi 'Bok Kei-Dei bơih. Jing pơm inh đon lui jur. Jruh loi bơ̆n, jruh. Jơ̆ mă hmă wă khan ih ưh tơgŭm inh, inh jơ̆ lê̆, lê̆ pơhrăm, inh jơ̆ lê̆. Hmă inh jơ̆ jĭt kuat lăm jơhngơ̆m inh, inh wă hơchăng. Jơ̆ hơchăng lei jơ̆. Inh jơ̆ khan hnam tơnŏ inh, ba ưh kơ đei jên tơmam inh ưh kơ gơh wă hŏk. Thoi jơ̆ inh jơ̆ lê̆. Mă lei inh pơma nơ̆r 'nei ră mă lei jơhngơ̆m inh jĭ dêh jơ̆. Inh jơ̆ nhŏm hmoi 'bơ̆t hnăp. Jing pơgê 'nei inh pă đei năm hŏk bơih jơ̆. Tơluch Kră Yang yua hnam tơnŏ inh. Sư iung đơ̆ng ngeh cheng na sư năm tơ inh. Sư khan e wă hơchăng tơdrong hŏk pơhrăm inh ưh kơ hiôk. Mă ba hơrih pơmat ră, jên tơmam ưh kơ đei ră, ba hơdrin kăt yă kơphê. Na yă kơphê nhi kăt na kư̆m wă truh tơ 2 tơn. Na kơphê nhi jên tơmam kư̆m ưh kơ đei 'me rong sư tơ thu tơ 1, 2 tơn. Na băt hăm ăn kơ gơ̆p đei bơ̆ ưh. Jing Ƀok Kei-Dei chrơ̆t wă khan hli wă kăt plơ̆ng dơ̆ng noh. Hli kơ ưh kơ đei jên wă ăn, ưh kơ đei kơphê wă ăn 'mong gơ̆p noh. Mă lei sư khan khŏm kăt bưh, ưh kơ băt tơ hơnăp 'mong tôm ưh. Tơluch jing Ƀok Kei-Dei inh praih wă, praih wă khan, ô, inh noh glăi. Ưh kơ lui ngeh Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơ̆n gơh pơm tôm tơdrong 'nei. Tơ pơlong tŏ sĕt thoi noh bơ̆n đei nhen thoi jŏk hil mil Kră Yang na, kơ Kră Yang thoi 'mơ̆i kơdŭn tơdrong jang Kră Yang. Jing inh nhơ̆m hmoi hơdrĭ ƀơ̆ năp Ƀok Kei-Dei. Klaih noh krao yuăn dơ̆ng kăt yă kơphê hơdrin năm hŏk tơ sơ̆ inh hŏk. Mă inh hoi kơ roi kơ buăl, buăl ngeh kơ dơh tơdrong kiơ mă tơpă bơ̆ tŏ na inh. Mă hơchăng tơdrong wă bơ̆ jang Kră Yang hŏk pơhrăm tơdrong Ƀok Kei-Dei. Nei inh chĕng pơhrăm ƀai noh khan inh dơ̆ng trai tơdrong noh inh wă kơ bơ̆n ƀlŏk krao khan tơgŭm inh. Inh kơ băt lu bơ̆n dơ̆ng lăm hnam kŭm noh bơ̆n hăm đei chăl hơrih mă thoi inh đei kơtơh thoi 'nei. Apinh bơ̆n mă lei bơ̆n ƀlŏk noh inh ƀlŏk. Kơplah bơ̆n kơtơh pơ̆k, ƀơ̆t jơ phŭt bơ̆n rơdu rơmơ̆n, bơ̆n đei băt hơdrĭ tơbral tơpă ƀơ̆ năp Kră Yang, Kră Yang phục hồi. Mă lei tơdrong mă bơ̆n kơtơh pơ̆k bơ̆n dŏng noh ưh trŏ khan minh 'măng noh yơh. Có thể bơ̆n đei bơ̆n jia tơ. Yua kơ inh mơn tơdra chăl arih. Truh mă nhôn jur hŏk 4 khei tơ viện sung noh. Năm brŭng a năr 'nâu kơ pơm đei lơ nơ̆r pơma kơ jrŭ dêh. Nhen pơm kơ inh jrŭ dêh. Ăn nơ̆r sư noh sư pơma noh trŏ ră mă lei ƀih inh noh nhen ưh kơ lăp. Yua kơ đối với hoàn cảnh bơ̆n noh, lu bơngai mă jur tơ anih noh noh sư phara băl. Ô bơngai hŏk gê, bơngai đei oei, bơngai jên tôm mah, bơngai ưh tôm mah. Noh pơma inh khan: Thầy, inh nhận jên gơ̆p đơ̆ng hei ưh tim mă đei nhận bu mă ăn, wă khan kơđeh kơ 4 triệu. Inh nộp lăp 3 triệu. Sư pơma năr 'nâu inh jĭ dêh. Tơluch nhen hăm 'mơ̆i wă chĕp ba lô hơbrŏk. Dêh lơ dêh tơdrong. 'Nâu wă kơ ƀlŏk krao khan tơgŭm inh. Mă tơdrong mă pơlong bơ̆n noh, bơ̆n bơ̆ jang Kră Yang, bơ̆n lui Kră Yang, sư đei. Sư kiơ̆ kơnao đon lui bơ̆n. Mă lei dah bơ̆n kơtơh pơ̆k noh bơ̆n băt tơbral. Lei inh chĕng kơdih inh kư̆m lơ, mă lei bơ̆n băt hơdrĭ Kră Yang kư̆m oei yua chăl arih inh. Thoi jơ phŭt 'nâu inh bơnê Ƀok Kei-Dei inh kư̆m dơh dơ̆ng bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei tơm hnam kŭm Plei Dôr bơ̆n 'nâu, inh chĕng inh hơi nhŏ. Inh hơi nhŏ wă khan gơh đei wă wih wăn bơ̆ jang kơ Kră Yang păng gơh wă wih wăn bơ̆ jang Kră Yang thoi tơ hnam kŭm mă so ƀih đĭ đăng tơring Bahnar bơ̆n 'nâu mă nôi đĭ đăng. Inh chĕng 'nâu tơdrong Ƀok Kei-Dei mơnat. Mă hăm trong chăl arih bơ̆n rơdu tơrăn bơ̆n đei kơtơh pơ̆k mă lei bơ̆n băt hơdrĭ Kră Yang kư̆m phục hồi mơnat kơ lu bơ̆n. Inh chĕng 'nâu tơdrong mă inh ƀai 'nâu kư̆m khích lệ kơ inh dêh. Păng inh kư̆m yua ƀai 'nâu wă kơ pơhrăm hơdai lu bơ̆n wă kơ khích lệ lu bơ̆n. Mă tôm lơ tơdrong đon lui bơ̆n arih năr tơluch 'nâu. Đei tơdrong kơnê̆ sư wă tấn công bơ̆n. Bơ̆n kơchăng, bơ̆n chăl trong bơ̆n kiơ̆ Kră Yang 'nâu. Wă bơ̆n đei ƀlŏk tơdrong noh. Lei jơ 'nâu wă bơ̆n pơtôch nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n pơtôch 'nâu. Sư đei ƀar tơdrong bơ̆n hŏk iŏk dâu. Mă khan Pêtrôs sư đei sơngah kơ Kră Yang, sư đei kơtơh pơ̆k huŏng. Mă lei wă khan sư kư̆m băt tơbral tơpă păng Kră Yang kư̆m oei mơnat ăn kơ sư. Kră Yang kư̆m oei yua chăl arih sư kư̆m wih wăn bơ̆ jang kơ Kră Yang. Thoi tơƀlŏk hei lăm Yôhan chăl 21 trong 15 truh 17 noh. Na, mă khan đei kơtơh pơ̆k huŏng Kră Yang kư̆m oei 'mêm kơ lu bơ̆n. Kră Yang kư̆m oei yua chăl arih lu bơ̆n, tơdah lu bơ̆n băt tơbral tơpă păng wă khan quyết định bơ̆n wih hơlơ̆k brŏk tơ Kră Yang, Kră Yang gô phục hồi, Kră Yang gô mơnat. Kư̆m thoi đei nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei pơtih gia, Kră Yêsu pơtih gia, kư̆m đei ƀar 'nu kon tơdăm mă minh 'nu kon drôch sư mă iŏk jên tơmam mĕ ƀă sư noh, kư̆m arih kư̆ kă noh, tơluch sư băt sư glăi yoch noh, hơlơ̆k wih tơ ƀă sư dơ̆ng. Mă lei sư kư̆m ưh kơ nhŏ wă khan ƀă sư lăng sư nhen thoi kon, kư̆ lăng sư thoi nhen bơngai jang bưh, kư̆m kư̆ đei sa mah. Mă lei tơluch bơ̆n ƀôh kiơ, ƀă sư 'mêm pă kiơ, kư̆m khŏm rôp rơmo bek, pơlôch, kư̆m ƀot khŏ 'lơ̆ng, khen dơ̆ng, maih dơ̆ng. Inh chĕng lu bơ̆n kư̆m thoi noh, tơdah bơ̆n mă kơtơh pơ̆k tơdrong chăl arih kiơ̆ Kră Yang, mă bơ̆n băt tơbral Kră Yang gô phục hồi păng yua chăl arih bơ̆n kư̆m oei kiơ̆ trong 'lơ̆ng băt Kră Yang. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, bơnê kuh kơ đĭ đăng đĭ. Inh đei tơgŭm nơ̆r Ƀok Kei-Dei kư̆m đĭ đơ̆ng noh.